का सीताराम जी, घणी भीड़ लागी री है, तो आपणो नंबर आवे कि नी आवे? हैं, का पप्पू दा, अपणे आखा गाम का के तो जिमवा को ने, पे भीड़ नी लागे तो कई वे यहाँ, हैं? तेज बताओ। कहो, अपणो नंबर आवे कि नी आवे आज जिमवा को? काओ, कशी बेकरी की बातां कही रिया थी, हैं? अरे, नरा दना में जिमवा को है नी, जो एक भी जणो चुकी रियो, हाँ, एक एक जणो दो दो बार जिमी रियो है, ठोकी ठोकी ने गुलाब जामुन खाई रियो है ऊपर पड़ी पड़ी ने। कहो सीताराम जी, आपे कतरू मालूम पड़ी कि गुलाब जामुन भी बनिया यां? अरे पप्पू लाल जी, असी जोरदार खुशबू आई री के मे तो चारी आड़ी गुलाब जामुन फड़ता नजर आई रिया। हाँ, असो रस आई रो मुंडा में, ते लारा पड़ी री वे कोनी। मजो आई जागा आज तो गुलाब जामुन खाई ने। वर दो वर बाद खाई रिया है गुलाब जामुन। अबार थी पाणी ही रो मार तो। कदी भीड़ बगले वे यां। अरे सीताराम जी, मो तो सर्दी विगी, शामगढ़ थी एरो तो जो पानी का वजाटा में मु घेरे गयो, आलो वी गयो तो सर्दी विगी मो तो। देखो, जर्सी नी पेरी मिली मन्ने, तपता उनारा में भी। का पप्पूलाल जी, शामगढ़ में पानी पड़ रयो कई? हाड़ो आपणे गांव में क्यों नी आई रयो? कई पाप करी रिया आपणा गांव का ने? अरे, आई जागा, ई धरता तो राखो, पाणी तो है। एकादी बार उज्जैनी कर लांगा हो बक्के मनती, आई जागा पाणी। अरे, मु यूं कही रो तो के यहाँ जिमवा वाला की पंगत तो देखो थी, हे मोटी मोटी लागी री, ने पंगता के पासे भी नरा लोग उबा, असो लागे के माता पे बंदूक मेली ने जिमाड़ी रे वे कोनी कणे कणे, के उबो वे उबो, धक्का दे रहा लोग पासे थी, कई जिमवा बल्ले मरी रिया हाड़ा लोग। अच्छा, असी बात है। घणी आई करी रिया लोग तो, हरी भीड़ खत्म होवा को नाम ही नी ले री। मो तो असो लागी रो के परोड़ो फाटे आज तो, हैं? अरे, ई सोरा है नी आजकल का, दो जणा के पामणा के पूरी परोसी कोनी, ने वाता करवा मंडी जावेगा। अरे यार, यो वीरो तो, ने आज तो वो वीरो तो, ने पुराना जमाना का लोग, पूरी पंगत उठाई जाता त्रिवार में तो। आपणा परोसनो पड़े कदी, हैं? ई देखो, ई अपने आमो लोग ऊबा, ई भी नी परोसी रहा। ई तो एक एक कदी जिमवा को आवे, कदी जिमवा को आवे। आराम से खाना, कतरा तो हाड़ा दो दो बार जिमी रहेगा बार। हाँ सीताराम जी, ये आजकल का सोरा हाड़ा तीन चार तो पुड़िया वाला मल जावेगा, ने तीन चार सेव वाला मल जावेगा, ने वाता फाकेगा, ने यो कहे के, "ले थारे पूड़ी मेलू," ने यो कहे के, "ले सेव खाई ले," ने वहीं साड़ा पेट भरता रे। ने वाता तो अशी करे ई के 10 खान साल बाद मल जावे कोनी कई। हाओ पप्पूलाल जी, चलो यां में कई के बैठवा को साधन होदा। ने यहाँ चावा को स्टाल लगे मिल्यो है तो चलो चावा तो पीना हमा। अरे सीताराम जी, चावा कई पावे, डायरेक्ट गुलाब जामुन खावांगा अपने तो दो दो तीन तीन, पेट भरी ने आधा खान घंटा ते हालू कोनी मु तो। पामणा वेगा तो वेगा, मु तो हालवा वाला ही कोनी अबे। बक्के आधा खण घंटा थी पुड़िया लई लूँगा ने नुकती को तमो लई लूँगा ने सेव लई लूँगा ने, अरे गुलाब जामुन पे गुलाब जामुन अड़काऊँगा मु तो। पंगता की पंगता उठाई दूँगा ने मु नी उठूँगा आज आधा एक घंटा थी पहला को। हाँ, भले अबे 3-4 वर थी भी कोरोना ही जावे नी, आज ही पूर्ति कर लूँगा उनकी। ने भले 3-4 साल थी जिमवा को ई नी मलो, आज ही पूर्ति करीन जाऊँगा। देखो मु सीताराम जी, मुंडा पे कही रूँ मु। काओ, कई के लाज शरम है के कोनी थाका में? पामणा में ऐसी बाता करी रिया थी, हैं? शरम राखो शरम। क्यों अपने गाम को नाम डुबई रहा, हैं? लो पप्पूलाल जी, अबे आगे चाली ने देखी ने तो आवा के कई तरह को जिमवा को चाल रो, हैं? चालो, चालो, थोड़ा परुषा परुषी भी करांगा। पण वां यूं मत देखी लीजो के कोई पामणो मारे नी देखी रो तो एक दो बग्गा खाई लूँ सेव का। हाँ, शरम राखजो थोड़ी। ने पंगत में मारे अंडे बैठी ने मारे अंडे उठजो 10 मिनट में। ने पंगत में देश मलक को हरतन मत कुड़ई लीजो थी के यो भी ल्या ने, वो भी ल्या ने, हमको भी ल्या ने, ढिक्को भी ल्या ने, भाटा ही ल्या ने, कणा के कणा के कुड़ई लोगा। ने तीन गुलाब जामुन थी आगे मत खाजो, यूं तो सर्दी वी री ने घरो बैठ जागा तो फिर खटंग खटंग करोगा थी। हाँ। काओ सीताराम जी, आपे मारी अशी टेंशन क्यों वी री? अरे का के थाके घर के ओड़े मारो घर है नी, ने नी तो राते थी होगा, ने नी मो होवान दोगा, हैं? थोड़ा खान लिमिट में गुलाब जामुन खाजो, वरना पोर कर्यो तो असो करोगा, नी तो थाने नींद काढ़ी आखी रात, नी मो काढ़वान दी। हाँ वाह, सालो बे, आगे हरकी वेगा पंगत, मारे जिमवा की तो टेंशन नी लई रहा, मारी टेंशन लई रहा। वाकई में एक नंबर रसोई बनी है भाई, को पेट भरे गयो मारो तो एक नंबर। अबे जिमवा को हाथ पड़े देखांगा कई वे। हाओ, मारे पेट भरे गयो डमडोट। मजो आई गयो आज तो, 1-2 वर बाद जिमवा को मजो जो। वीडियो बढ़िया लागी वे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजो।